Iyâ. Mandhâr kèng dâteng kabbhi tang dhâng-ondhângan rowa. Kèjhâ' 500 ra'yat sè èondhâng nèko, cè' la kalèbunna mon kodhu ngamolod kakè. Meong! Apa, Bun? Yâ, ana', Cong. Bun. Apa, Bun? Ong. Apa, Bun? Kakè ro-soro orèng dâ' iyâ. Dâ' emma? Anu, iyâ kan satèya kan kalèbunna molod, Ong. Sènga' jhâ' kaloppaèn, yâ, sè èondhâng, yâ. Cong Acèn, Dul Girah, Mat Olèng, Kancap, pas sapa la polè? Mat Bilâ. Oh, iyâ. Kabâlâ ondhânganna padâ iyâ. Bâlâ ka tang ra'yat bâgiyân ka tang cong-kacong rowa, yâ? Iyâ. Eh, sènga' entar kalèbunna amolod, haram rogi mon ta' entar. Kalèbunna polana nyambelli onta, ko, yâ? Kol bârâmpa? Dâ' bâlâ kol 8, kowa. Soro entar ka kalèbunna, kalèbunna molod nyambelli onta, ko, yâ? Wih. Dhuli mangkat, Cin. Laonan, Ong. Iyâ, Bun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'na, Ong? Yâ, maso' ghâllu. Wa', toju' ghâllu, kala' korsi jârèya. La sapanèka kalèbunna padâ sogi, iyâ padâ kentang jârèya. Apa aku malaku ghi, Ong? Ayo, soro kalèbunna. Iyâ, Ong. Terros? Kalèbunna amolod. Terros? Bâ'na kol 7 soro dâssa. Bilâ jârèya? Satèya? Iyâ. Oh iyâ, marèng kabâlâ ka kalèbunna. Cong Acèn paggun hadir, kowa. Kakè mon ta' entar, rogi. Apa ma' rogi, Ong? Kalèbunna nyambelli onta. Wah, nyambelli onta? Wih, dimma sè mellè kalèbunna jârèya? San bârâmpa? Ta' tao, ta' tanya. Eh, ma' padding sambelli'na bi' kalèbunna ta' nyonjhâng ra'yat, eh, ma' padding naghâjâ. Perasaan ghi' akolè kalèbunna. Nang ko dâssa. Ma' kapuro? Ondhângan ghi' ta' marè. Oh, iyâ, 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 iyâ. Itu undang sana. Iyâ. Engko' marèn soro dântong kalèbunna jârèya, undang sana. Itu, Lè. Apa, Ong? Oni, Bang. Kalau apa, Ong? Kalèbunna. Terros apa, Ong? Kalèbunna amolod. Kalèbunna amolod. Kol bârâmpa ondhânganna? Kol 7 marèn. Kol 7? Marèn. Ma' kalèbunna ta' ca'-oca'an, Bang, ko'. Ta' tao. Ma' rogi kakè mon ta' entar, Bang. Ma' rogi, yâ, Cong? Wong kalèbunna nyambelli. Bun, ko' kabbhi jârèya, dâteng-dâteng wong kalèbunna. Engko' dâssa. Oh, iyâ. Iyâ, Ong. Mayâ, Ong. Ondhângan ghi' ta' marè. Oh, iyâ. Mayâ, Ong. Yâ, engko' ghi' ta' marè, yâ, ghi' anu, dârâ, Ong. Engko' dâssa, yâ. Oh, iyâ, Ong. Mayâ, Ong. Duh, jhâ' kalèbun rowa, alod-molod ongghu sènga'. Pèssèna bantuan rowa bi' kalèbun rowa. Kalèbun terkunci. Anu lagi. Tapi itu tuh, kayaknya enggak ada. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكره علينا. صلوات الله عليك. طلع بدره علينا من ثنيات الوداع، وجب شكره علينا. Ambu, Cong. Nah, nomor mulai kabbhi. Meneh dâ' iyâ, Bun. Rènjek nyaman satè onta nè, Bun. Mana kalèbun? Bun. Iyâ, Cong. Apa, Cong? Ada nang lu, Bun. Bilang gua dosa, Bun. Ma' namun, iyâ. Ini, Bun, ko' sossa, Bun. Apa sè kasossa? Ya, agak ta' neng jaga la, Bun. Wa' la bersih la, Bun, kabbhi la, Bun. Iyâ, Cong, wah, kakè ngala' sapa nempen, Cong, wah, ngala' sapa tèna ora. Jhâ' bânnè dâ' iyâ, Bun. Cè' nyaman, Bun, kok onta jârèya, Bun. Oh. Iyâ, dina mon molè, yâ. Molè-molè, nah. Oh, iyâ, Bun. Eh, dâ' remma ta' berkat marè. Anu, dâ' maddhin dhibi' dissa, tong-ngètong dhibi', ro. Ini, Bun? Ini, por. Oh, iyâ, Bun, ayo. Dhuli mon molè kècèng. Ko' todus, Bun. Bânnya' penanya nih, Bun. Ada, dâ' maddhin dhibi', bi' kalèbunna, kowa. Dhuli. Iyâ, Bun, ya, Bun. Ayo, Bun. Iyâ, Lèr. Laonan, Lèr. Ayo, Cong, molè, Cong.